Ukhamatawa aka alwana Identidades Khitipxtansa wakichäwimpi mayampi kutt'anitaski, Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Masuruxa aka uraqpachanxa Día Internacional de la Mujer Trabajadora, warminakaru amtäwiwa utjawayäna. Uka tuqitwa aka alwana mä jawillt'atampi amuykipt'awayañäni. Kunjamakisa warminakar aka urunakanxa yäqataski, warminakaru amtanakar chikanchäwixa utjaskiti, ayllunakan suyunakan jakasiri warminakaxa kunjamakisa jach'a markanakana yäqataski. Uka tuqitwa amuykipt'awayañäni. Uka tuqit aruskipt'añataki jiwasampi jikxatasiwa kullaka Lola Estela Maldonado Mamani, jupaxa aka llika tuqinwa aymar arusa saräwinakasa ch'amanchaskaraki. Redes sociales tuqinakanwa jupaxa aymar arusxa uñt'ayaski, q'ixuyaski sañäni, ukhamata askirjama aka uraqpachana uñt'äwix utjañapataki. Kullaka Estela, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, aruntasiñäni marka markachirinakampi. Yalwakipanaya, may kutimpi aksa tuqiru purint'ataski, sinti askinjama, chiqantixa kunatix sawayktaxa wasuruxa amtasirakinwa, akaxa Día Internacional satarakixi castellano arsupxixa, warminakan urupsa sinu, ukampirusa sinti askispawa aka Qullasuyu markanxa kunjamas uñjatas, kullakanakax kunjamas sarantataski taqi ukanaka. Ukhampuniskiwa kullaka Estela. Janira aruskipäwimpi jiskt'äwinakampi sarantkasirxa, jumaxa kawkhatätasa, kunsa luraskta aka urunakana, uka tuqita uñt'añäni. Ukhamaw jilata, nayasti niyaw sawayxaraktaxa, Lola Estela Maldonado Mamani sata sutinitwa, ukampirusa khaysa provincia Pacajes, marka Santiago de Llallagua uksa tuqina yurisirakirïtxa, ukampirusa jichhürunakanxa aksa Altupata markana, ukampirusa khaysa markaxarusa sarantaskarakta. Uka jichhürunakaxa kunsa luraskaraktxa, akaxa aymar aruwa ch'amanchataski, warmjama, mä jach'a kullakjama kunjamsa chiqansa nayraqatarux sarasnan taqi ukanaka, aka redes sociales uksa tuqinakansa irptataskarakiw jilata. Kullaka, warminakata arsusinxa, jumaxa aylluta jutirïtawa, suyuta jach'a marka purinirïtawa. Jumaruxa kunjamakisa aka jach'a markanxa yäqawayapxtam, ukaya k'umisiwinakacha jumaru warmirjamaxa utjawayaxa? Jisa, nayrapachaxa nayaxa jisk'itatwa, akax niya llätunka maraniwa akar mantaniwayxaraktxa jach'a markaruxa, ukampirusa jisk'achäwix utjänwa. K'umisiñasa utjaskakinwa, ñasa jichhanakaxa niw anchäxit, pero ukhamaw mantawayt nayaxa, niyakiw sapxirixa, akaxa ajanuma ukhamäkirakisa, ukhamak sistapistaxa, akaxa kunjanchimas ukhama ch'iyararakisa, ukham sapxiri. Jisk'anakpachaw, ¿no? Jisk'a kullakanak sañän, jupanakpachaw ukhama sapxiri, ukampirusa aka urunakaxa niw anchäxit, ukampirus utjakipuniw. Mä jisk'a imilla, mä jisk'a kullakit jiskt'amcha kunjamsa mantanixa, patatxa mantankixa, asxarasiñampiw mantani. Kamsapxitanisa, janixay uka kasta akstixa sasina. Ukhamaw, mä chhiji chhiji mantani, axsarasjama mantanixa. Jichha, jumatakixa aka urunakanxa kunjamakisa warminakar yäqawix utjaski? Masuruxa amtawaystan aka uraqpachanxa, warminakar yäqawix utjaskiti, ch'amanchataskiti, amtanakar phuqhawix utjaskiti jumataki? Sumata, sumata, aka Qullasuyu markanxa niyarakixaya utjawaychixa, aka kamachinakaxantixa, akaxa warminakaru ch'amanchañataki, warminaka nayraqataru mistupxañapataki, juk'at juk'at utjaskiwa. Janiwa waljakit sisnati, janiwa nayax siskiristixa, chiqansa phuqhasiwa akaxa sasina, ¿no? Ukampirus utjaskiw juk'at juk'at. Kunanakan, aka tantachäwinakan niyaw uñjawayraktanxa, akaxa marka apnaqäwinxa, kunjaqa walja kullakanakaw ukanxa chiqan chikanchasxapxaraki, aka sañäni asambleístas departamentales, concejales, ukampirus alcaldesas, ukanakasa utjarakiwa, ukatxa sinti askispawa, inas aka mä ukha maranxa chiqansa mä mark apnaqiri mä kullakäspan, sinti askispa kullakanakataki. Ukampirusa sinti askiwa akax sañänixa entidades públicas saraktanxaya, uksa tuqinakansa kullakanakax irnaqt'askarakiwa. Ukatxa siristwa mä ukpachaxa chiqansa utjaskiwa. Janiwa anchapunïkiti, pero utjaskiw, utjiw. Ayllunakansa, ayllunakansa utjaskarakiwa, jichhürunakanxa mä central agraria sañäni, mä kullakaw irpxarti, irpxarti, akax chiqansa marka irpxarir saraktanxaya. Akaxa jilaqata, kunapachatix jan jilaqatax utjixaya, hasta maynix sapaki, kullakax sipi sapakitwa sasinxa, ukat jupas irpxart'arakiwa. Ukatxa utjaskiw uka igualdad de género saraktanxaya. Aka kikipa chiqansa utjañapataki chacha warmisa mayak sartapxañapa ukax utjaskiw. Niwa chiqansa waljakit, inas may kutimp sawaychixa, ukampirus utjaskiw, irptataskiw. Ukhampuniskiwa marka markachirinaka, wali wakiskiriwa aruskipt'aña uka tuqita. Aka urunakanxa, kunatixa warminakaxa kunaymana irptäwinakanwa chikanchasxapxaraki. Jupax sawayiwa niyaw alcaldesas, senadoras, diputadas, ukhamäxapxi polleran warminakax sasina. Jupasa niyaw ninkharax sawayraktan redes sociales tuqinakanwa askirjama uñt'ayaraki, aymar arusata arst'asiraki, jan p'inqasisina sarawinaka uñt'ayi, jupax ayllunakarus puriraki, yapuchawinsa kunjamasa yapuchawix utji, uka tuqsa uñt'ayarakiwa munata marka markachirinaka. Kullaka Estela, aka kunatixa warminakat arskusinxa, jichhürunakanxa, aka urunakanxa kunjamakis jumax uñjawayta, kunatixa warminakar jiwayawi, yanqhachawinakaw utjawayi, feminicidio sistan castellan arunxa, uka tuqitxa